ܕܪܣܐ ܐܚܪܢܐ ܕܐܕܝܘܡ، ܕܪܣܐ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، 20 ܒ3، 2021. ܡܠܦܬܐ ܕܠܫܢܐ ܕܝܡܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܬܠܬܐ ܐܬܘ̈ܬܐ. ܐܬܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܦܬܚܐ. ܐܬܘܬܐ ܓܘܝܬܐ ܝܠܗ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܐܐ. ܐܠܦ ܦܬܚܐ، ܐܐ. ܚܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܚܐ. ܐܚܐ. ܒܝܬ ܦܬܚܐ، ܒܐ. ܢܘܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܢܐ. ܒܢܐ. ܓܡܠ ܙܠܡܐ، ܓܐ. ܙܝܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܙܐ. ܓܙܐ. ܓܙܐ. ܕܠܬ ܦܬܚܐ، ܕܐ. ܦܐ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܦܐ. ܕܦܐ. ܗܐ ܦܬܚܐ، ܗܐ. ܡܝܡ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܡܐ. ܗܡܐ. ܘܘ ܦܬܚܐ، ܘܐ. ܙܝܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܙܐ. ܘܙܐ. ܚܝܬ ܦܬܚܐ، ܚܐ. ܫܝܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܫܐ. ܚܫܐ. ܛܝܬ ܦܬܚܐ، ܛܐ. ܛܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܛܐ. ܛܛܐ. ܝܘܕ ܦܬܚܐ، ܝܐ. ܡܝܡ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܡܐ. ܝܡܐ. ܟܦ ܦܬܚܐ، ܟܐ. ܦܐ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܦܐ. ܟܦܐ. ܠܡܕ ܦܬܚܐ، ܠܐ. ܛܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܛܐ. ܠܛܐ. ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، ܐܬܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܦܬܚܐ، ܘܓܘܝܬܐ ܝܠܗ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܐܐ. ܘܐܢܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܝܠܗ، ܟܠܗ ܝܠܗ ܦܝܫܝ ܐܐ. ܐܠܦ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܐܐ. ܒܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܒܐ. ܓܡܠ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܓܐ. ܕܠܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܕܐ. ܗܐ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܗܐ. ܘܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܘܐ. ܙܝܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܙܐ. ܚܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܚܐ. ܛܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܛܐ. ܝܘܕ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܝܐ. ܟܦ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܟܐ. ܠܡܕ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܠܐ. ܡܝܡ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܡܐ. ܢܘܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܢܐ. ܣܡܟܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܣܐ. ܥܐ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܥܐ. ܦܐ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܦܐ. ܨܕܐ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܨܐ. ܩܘܦ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܩܐ. ܪܝܫ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܪܐ. ܫܝܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܫܐ. ܬܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܬܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܝܢ ܠܘܟܘܢ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܘܐ ܟܬܒܐ ܕܡܩܪܢ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܗܠ ܓܘ ܒܕܝܐ ܘܦܪܩ ܠܗ، ܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܡܘܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܡܐ ܟܬܒܐ ܝܠܗ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܕܝܢ ܒܬܪ ܩܪܝܬܘܢ ܒܘܬ ܟܬܒܐ. ܫܒܥܐ ܝܠܘܦ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܬܘܢ، ܫܒܥܐ ܟܬܒ̈ܐ ܒܝܢ ܠܘܟܘܢ ܟܠ ܚܕ ܟܬܒܐ. ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܕܪܣܝܟܘܢ ܕܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܐܘܐ. ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܝܠܗ.